Action. Azul akk fell-awen. Bon, avant ma teḍru l'accident-agi-nni, anak llan kra cektan belli tella une fuite de gaz. Mais malheureusement, le directeur, les responsables, xedmen ara ccɣel-nsen. Xedmen xedma-nsen, am newweḍ ɣer stade-agi, ad yerḥem Ṛebbi wid yemmuten, amin, atmaten-nneɣ, u ad d-yefk Ṛebbi ccfa wid d-yegran, aḥsan. Mais le webḥi, moi, je suis allé. Tḥekkuḍ la scène. Ma tecfiḍ, même si. Xaṭi, il était blessé, oui, il était blessé, yeẓra, quelqu'un qui était conscient. Sseqsan-d fell-ak, par exemple. Bon, justement, ussan imezwura, waḥed une semaine, seqsayen di merra, zɛama ɣ-ɛiwnen akka, lehhun yid-neɣ. Bon, juste après Facebook, ula d yiwen ur d-iqrib ara. Ad truḥ ad tdemandiḍ ɣef lḥeqq-ik, ur k-t-id-ttaken ara. C'est de la négligence. La négligence. La négligence, c'est la première fois, d'abord. C'est la première fois. Déjà, avant, déjà d'abord, négligence. D'abord, asmi mmuten déjà, d'abord. Asmi mmuten, ur d-ceyɛen ara, même pas. Ur d-ceyɛen ara, nekkni, par exemple, ad d-fkeɣ un simple exemple. Nekki, gma, terḥem Ṛebbi, yeɛfu fell-asen akkit. Ur d-luɛan ara, même pas deg tilifun, d imeddukal-is i d-issawlen. Nruḥ ar dina. Imi nruḥ ar dina, nufa-ten zdaxel lǧameɛ, zdaxel isendyaqen lluḥ. Et voilà. Nufa-ten zdaxel isendyaqen lluḥ. Nnan-ak ɛqel-nsen. Neɛqel-it-id. Neddem-it-id, newwi-t-id deg l'ambulance. L'ambulance i ɣ-d-fkan, même pas climatisée, ulac climatiseur zdaxel. Ça veut dire, a win Tlemsan, d adder d 15 heures, mebla ayen yeqqim déjà. Ça veut dire, il faut compter waḥed n 30 heures zdaxel lǧameɛ-nni. 30 heures, imi d-iwet axxam, imi d-iwet axxam. Iwet-d axxam, nekkes-as bac ad t-id-nirra au congélateur-nni. Ulac, ur zmir ara, parce que yettriḥ. Yettriḥ, parce que c'est pareil. La durée, une année, dépasse, voilà. Dépasse, voilà. Ça veut dire, imi d-nekkes ur zmir ara ad teqqimeḍ d'abord zdaxel une année, deg ddeqq n rriḥa, ça veut dire. Ur ten-ẓriɣ ara même pas. Ur s-nekkis ara din, din, déjà direct ad ten-telles. Wayi, c'est le premier exemple. Ad wen-d-rnu un autre exemple. Lkawayeṭ-nni, win yemmuten daɣen, ineqq-it uqerruy-is. Ceyɛet-it zdaxel usaci. Sac poubelle. Wacu i t-id-yegren? Subḥan Llah. I d-nnan imawlan-is, ɛla kulli ḥal. Wayi, c'est le deuxième. Autrement, wiyaḍ, ur ẓriɣ ara, mais officiel, c'est le même cas, parce que il y a un autre parent i d-yennan belli mmi-s n aṭṭan. Uṭar dinna. Fkan-iyi-d l'ambulance, ggumaɣ ad t-id-awiɣ imi d nekk i d-yekran l'ambulance. Yekra-d l'ambulance climatisée bac yewwi-d mmi-s. Imagine-toi, guyna tni, geddi qamina, yiwen ad d-ittett wul-is, yiwen ad ittɛeddal, ad ittruḥ ad ittqellib l'ambulance. C'est quoi ça? C'est quoi ça? D acu d waya? On est des Algériens, non? Oui. Non. Ouais. Ça, on va, Ad tettwaliḍ la souffrance nnig-nek kečči. D amni. D wa i d-rennun nuni, ad k-ttkemmilen, d'un côté. Ah oui. Acu d wayi? Nebɣa ad neɛlem. Donc, on doit poser la question. D acu i bɣan? Évidemment, bɣan c'est pour supprimer akk. D acu i bɣan? Est-ce que, voilà, est-ce que pour supprimer l'acte-agi yeḍran akka-yi? Ha? Ǧǧin-aɣ la Kabylie, voilà, tebdem iman-is, comme quoi ça, des génies. Les meilleurs génies, voilà, d ayen akk ar Tlemsan, tmes yewwi ttesriqa bac ad d-isebgan Tlemsan, si l'université-nni, s tamurt-is, ad t-id-isebgan belli le monde entier, c'est Tlemsan. Voilà ce que le problème, voilà. Voilà. Le bon, les autres, ça y est. Ad tmuqleḍ akk عاصمة الثقافة الإسلامية. Voilà, exactement. Ad tmuqleḍ عاصمة الثقافة الإسلامية. وما أدراك ما عاصمة الثقافة الإسلامية. Ad tceyɛeḍ des intellectuels. Intellectuels, voilà, وين كاين. La crème, ad tceyɛeḍ la crème n tmurt-agi ar dinna, bac ad k-ten-tceyɛeḍ dans des sacs poubelles. Même pas dans le Carrément 15 moins sur 20. 15. 15 et quelques. Saïd, 16 sur 20, plus, Abdel Mouloud, 17,40. Et n'oublie pas, avec la moyenne calculée. Voilà. La moyenne calculée, il a dépassé 17,65. La moyenne calculée. Donc c'est pas le moment de raconter toutes ces histoires, parce que, oui, les étudiants, ils sont, tmanya, ils sont des excellents. Hein? Ali ṭṭam mačči ɣer yeffer. Wanag bunki mmuten akk. Ha? Wanag bunki mmuten akk. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mmuten wanag. La, par exemple, comme j'en ai oublié dinna, semmi-t Ccemmaɛ Ɛezdin. Ɛezdin. Akkaya? Ɛezdin. Iteddu nnhar deg-ik, asmi neqqul dernier musin, qqleɣ-t Ɛezdin, Ɛezdin Si dawen qqleɣ nnhar asmi d-qqleɣ syin dernière fois, qqleɣ Tlemsan, Ɛezdin, ceyyɛen Ɛezdin, si lmam kawin taɛ Fransa, ceyyɛen-as-d, yeqqel ɣer Fransa, tegren-t. Wac nsuq ɛreb? Yeḍra wan yensulac? Yella, il y a un autre, y a un autre. Hada lukabec Lḥaǧ Camal. Ala ɣadi nsawel, semmeḥ-iyi kan, maɛlic. Bah, y a un autre qui s'appelle Smaɛil, Tizi Wezzu. Smaɛil Tizi Wezzu, parce que kan ki wṭar ma d ɣur-s. Yezdeɣ, isem-is taddart-nni deg Tizi Wezzu. De toute façon, tebɛed mliḥ ɣef la ville Tizi Wezzu, tebɛed mliḥ. Lukan c'est quelqu'un d'autre, lukan c'est Quelqu'un d'autre. La, ma cfiɣ ɣef yisem-is. Buzgan, mačči Buzgan, Ibsawen. Ibsawen. La daïra n Buzgan, Ibsawen. Voilà. Ibsawen. Lukan c'est quelqu'un d'autre, isem-is Smaɛil normalement. Lukan c'est quelqu'un d'autre, ur iqebbel ara akka ad iɣer, tili abandonné leqraya-ines, tili ur yeɣri ara, tili ulac même pas le primaire. Yettɛac, lwaḥed yettɛac, lwaḥed yemma-s, yesɛa yemma-s, d ameẓyan. Anda tettɛac lqern n ddunit, ula ma d taḥanut. Wayi il était blessé, il était blessé, gren-t-id. La première fois, la première fois wayi waqila sbiṭar, ǧǧan-t deux jours, hada acu. Gren-t-id, nnan-as xaṭi, nnan-as mazal, qqim, nnan-as xaṭi, teffɣeḍ. S la force. S la force. Ssufɣen-t-id. Ǧǧan ar tura yiwen ur yesteqsa fell-as, ssawleɣ-as nekki personnellement. Ama leqraya-s ur tettruḥuḍ. Leqraya-ines, en plus inna-k c'est quelqu'un qui est très très pauvre. Très très pauvre, ur yesɛi ara, même ur yesɛi ara aucun. Baba-s yemmut. Donc Ɣadi nkemmel, ḥaǧa kan ɣef tagi, nnes dinna. Parce que sont tous des victimes de la cité résidentielle universitaire n Tlemsan. Azekka-nni, parce que asmi teṭṭerḍeq, deg l'hôpital, mi d ssin ṣṣbeḥ. Les environs 11, yusa-d le ministre, yexdem une conférence, la salle de conférence dyal l'école. Il a fait plein de promesses mais malheureusement dans l'air. Et mi nexdem lettre de recommandation, par exemple Ɛezdin, ala ǧǧa, ama Ɛezdin, ama gaɛ, gar ddunit d lmut. Nebda par exemple Ɛezdin, ma yella yeḥla, lemtel, ad isɛeddi, parce qu'il est censé de passer un concours. On a demandé ma yella yeḥla, ad iɛeddi, il va choisir l'école i yeḥwaǧ bla ma isɛedda concours. Et d'autres recommandations ad thella, wigi blessés, wigi qui sont graves blessés, ad ten-nceyyeɛ ɣer Fransa, et cetera, et cetera. Yeqbel kullec. Nenna concours reporté ntaɛ septembre. Au lieu de 24 juin, reporté ntaɛ 23 septembre, ce qui me paraît. Nekkni nruḥ cchar avant parce que, là, j'ai censé passer le concours, mi d-afficin les listes-nni. Ad sɛeddin concours. Afficin, ad sɛeddin aya. Or qu'il était blessé, 17 jours le coma dagi. Et Fransa 28 jours dans une chambre fermée parce que wwin infection syagi. Nuzzel fell-as au lieu ad nruḥ ad nprépari concours-nneɣ kulli. Nuzzel fell-as. Nsers-it-id di Echourouk, yeɛni di Echourouk. Newweḍ la radio n Tlemsan. Nceyyeɛ lettre ɣer le ministère. U mbeɛd qu'est-ce qu'ils ont fait, ad s-qqaren ad tesɛeddi kan akka facultativement kan. Mais netta, ad nekkes si leḥsab, ad iɛeddi, il va choisir l'école i yeḥwaǧ. À la fin du compte akken teḍra. Netta, parce que mi d-yeffeɣ si l'hôpital, yella des trous de mémoire, ismawen-nni yettu-ten. Amek bnadem yettu ismawen n yimeddukal-is ukud yekker, yesɛedda yid-s tlata n snin. Amek tebɣiḍ ad yecfu ɣef wayen yeɣra di l'école? L'école, neẓra akk le programme, il est chargé. À la fin du compte isɛedda concours. Afficin, netta tteswaɣen-t cwiya. Cwiya netta, yufa-d iman-is di berra. Amek i yeddin ssid-agi seg wasmi i d-yuɣal si Fransa, il était délaissé. Et pire que ça. Le directeur de l'université de Tlemcen iger-d iman-is ɣer lbuṭ, les élections iɛeddan. Acu i s-nenna i le ministre? Ad s-neqqar, comment argaz, il n'arrive pas ad iḥkem di la cité de 600 élèves, iger-d argaz ad iḥkem ccɛeb? Est-ce que yezmer pour une responsabilité pareille? Toujours yerwel ɣef les responsabilités-ines. De toute manière, il a une part de responsabilité. Mais ma fhimeɣ ara nekkini, la justice algérienne, comment il a osé ad s-teḥkem aseggas, le directeur la cité aseggas d nnefs? Tura ad wteɣ lǧibi wabɛaḍ deg ad akreɣ, balak ad rkuɣ di lḥebs. Argaz yenɣa setta, tmanya n tmeggraḍ, d tameṭṭut teǧǧa, tesɛa s uxeddam-nni, d tameṭṭut-nni teǧǧa-d arraw-is, tmanya n warraw-is. Tameṭṭut-nni d taqbaylit, à votre information, les origines. Voilà. Tesɛa s wayes. Sur quelle base? Tatlayt kan ḥaǧa. Akken umnen-as, balak umnen akk, gma-tneɣ dagi. Ma yella dans leur tête, nnan-as nsellek si la justice i yellan di ddunit, pour moi c'est pas une justice. Lemzeyya qqaren-ak tella lmut.